Kacaribu mergana nge nda ningku kam. Ah, labo pas aku. Pas Kacaribu mergana, tergelar me nda gelar Mamuda anak beru tua. Erkiteken dilo Dibata me nda Mamuda, ada biasana pe dabo ku generasi penerusna. Ku anak cur, kena duana. Bage mah ndai makana dabona ku kena, enda labo niunjuk beda rasken anak beru menteri ndai. Ise pe pagi si ngerana, kena nerusken jabaten Mamuda, labo niangkat jadi anak beru tua. Lang. Nerus kari, meteh nge kari unda, unda, meteh nge kari. Hanya saja bagah ndainya. Peradaten enda anak beru tua labo kai pe musti anak beru tua. Anak beru kerina nge enda si Lit kin bang si bak maka mejine kan. Labo salah si bak e. Bage pe da kam kesadaran ari di mata ina. Bage. Nanti kan, dia banti kan? Mama tahu ini, Bang. Ah, silakan. Rasken kami kerinca binisa. Weh, tahu orang tua kami. Iya, Cak. Maka bagi cakap kami ndai si pemena, enggo me nda arih kami kalimbubundu bas bulan si lewat, kerna kam anak beru tua kami, erkite-kiteken bengkila kami lanai rumah. E maka sanga si ndai dah kam, la aku jumpa ras kam, tapi sanga si sehat denga bengkila kami, iundangna aku ku rumah. Ila, sanga kerja cabur tanduk. E maka reh aku sekalak. Suruh si anu reh ku rumah, nina kin bas pertengahen man bangku. Jadi reh aku ku rumah, kai tentu kila ningku, kundul kam je lebe permen, nina, kundul kami bas teras rumah arah dapur. Nah, jadi bagenda permen. Aku dah kam gamet, kam kalimbubu kami, tergelar anak beru tua. Aku rusur la sehat, idahndu kap nahengku e. E maka dah kam katawari ndigan aku pagi lanai rumah. Enda lit kuakap pesanku man bandu. Ateku ngatakenca man agindu e, erkesehen min cakapndu, nina. Bengkila kami. Serasi sekula sehat-sehat kam, rejekindu, baba penangkuhen pengesahen kam anak beru tua kami. E maka tedis kam jenda duana, meriah kal ukur kami. E maka harapen kami dah kam, kami kalimbubundu, katawari paksa kami erkerja, la kami kecewa. E, salah sada kari rusur kam je, duana pe kam je, reriahna ukur kami cakapku enda. Jadi, ena me dah kam, enggo cabini kami kam, i bas kita kalak Karo, beka buluh enda lambang peradaten, mam bejang. Man turang kami pe, enda lambang peradatenta, jadi harapen kami enggo meriah ukurndu, kami pe kalimbubundu enggo meriah ukur kami. Jenari dah kam ercakap-cakap pagi kita, ngayak japa kin enda ngah si derek tanggung jawab kami, nindu pe misalna dah kam, enda kami lenga ngerana nandangi orang tua kami, tah pe tegun bolang bapa kami si Simpang Dua. Adi ngaloi. Tiga sibana, tiga tujuh. Tiga tujuh, telu, lima. Tapi kami enggo sukut kan anak-anak. Ue. Jangan anak beru suruh kan. Kami anak beru, kami mati bukan sami paham. Kami lah ini nak kekali. Iyalah. Kita jadi di RT, pas kayak anakta. Nah, dengan ini, hari kira sekarang. Ue. Kita terima masuk kalimbubunta. Mungkin kita terima asal. Impalta. La kok mungkin dipulahi ya? Lah. Lah, itu ndai ami, kita ngedeng, ngadirisa. Maka kita beluh ngerana man adik ndai. Weh. Salah. Sarwa, aduh, dano, Bang. Pakai dah, anak galo, guru. Weh. Betul. Betul, Bang. Kalai dalam ulit ngaloi kena bagi. Ngaloi benar. Lah, lah, kalai ngaloi. Sadang ya kene? Entah kami kene sadang ya? Iya. Nah, enggo ya. Selamat ya. Anak.